Today is a little cloudy, eh? Not clear. This afternoon. This afternoon. When we go down there, there is nice. You see. Ouais. Attends. Top! It's nice here. Sorry.